Nani, dime la verità, parché no te vol sfidar Paolo? Parché no, parché no poso, parché i carabinieri me ga proibìo de operar l'arme de karate. Eco. Ma parché? Te ga el pugno forte? Dai. Parché no poso operarla parché ghe sta qua a testa, sì. Sì, basta. No poso operarla parché sono dei grandi. Cusì cativeria, no poso. Chi xe i carabinieri, se me vanta, me porta dentro. Ma te ga già vantà na volta? No. No. Però te ga avisà. Me ga avisà che no poso operar l'arte de karate né qua e gnanca a casa. E parché gnanca a casa. E Kung Fu? E l'arte de karate no poso operarlo gnanca a casa. Ho capito. Parché go i seca de grano. Va ben, dai, gnente. Sì, ora. No, no poso difenderme, no. Parché che ga dito? Gnente, gnente. Dopo na persona, eh, certo, dopo, scherzi. Dopo ti va in seca de grano. No te porta dentro. No te pol gnanca farne vedar parché no, ti... Sì, fa vedar. A far vedar ora. Ah, dai, fa un piaser, fa vedar manco. Ciò. Falo vedar, però, no poso operar. Falo vedar, falo vedar, no sta operarlo. Ah, no so. Masa veloce però, fame più lenta, gnanca no so riusìo a farte, a riprenderte. Porta pasiensa, porta pasiensa, dai. Oh, speta, abi ocio, Toni. No, no te schersar. Grande, grande. No, no, ma ti scherzi, digo. Sì che dà, sì che dà, oh, sì che dà. Ma ti scherzi, no fa mal. Guarda, ciò, qua, qua sta partendo. Poi dopo braso, giusto, liscio. Ostia. Basta, xe andà. Sì, parché quando che ti occupi, che stai, che da qua via, via, che fa, tac, eco. Se ghe ne xe do, ti ga da l'avversario da drio e quelo davanti. E come ti fa? Come praticamente ti ga da far. Alontanite un atimo che xe pericoloso. Se vede che ha operato. E ti ga girato. Che butino. Scorami. Che butino. Che butino. Ti ga su quel nome, la casca per te. Eh beh, per forza. Quelo che ga, e taio neto. E poi, e poi, e io capisco. Se io voglio far tutti altri, è tutta un'altra roba. Sta bon. Anca boxe ti ga fato? Certo, però. Atento, spostite un atimo che xe pericoloso, che no sbrisa. I me morti. Che si pol, no vorei mai pensar a na roba del genere, ciò. Certi nomi, me, no. Aria, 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 aria. I bechi, e ciò, in guardia. Se ti bechi uno ti lo copi. E Diego Antonio. E ciò. Ti bechi uno ti fa veramente mal. Quando che ti cala el balon. Vedete che anca lì fa alenamento, lo fa cusì. Alora, fa un penale. Quelo lo vol imparar a far sul serio. Anca, gioca lo so. Quelo va sempre cusì, eh. Era parlato un po'.